Ciao, Giuseppe! Che bel che te si col capel da Papà de Gnoco! Ciao, Giuseppe, auguri a tuti, seto, anca a casa, seto. Sì, grazie. Auguri, zia, auguri, zia Lidia. Anca a ti e fameja, seto. Vien a catarme, Giuseppe, che t'ò crompà le paste frole, quele del panificio dela Gina Brustolina. Gina Brustolina? Te la ricordito? No. I le ciamava cusì parché la se desmentegava senpre de tor le presine quando la tirava fora la teja dela... E la gavea tuti i dei brustolai come le gambe de Pinochio quando el voleva sugarse visin al camineto che se indormensava. Pasa a farme i auguri, va ben, Giuseppe, che te me manca. Un tochetin de pandoro, che st'ano to sio l'à crompà quei in oferta, seto. Quei de seconda scelta. Ah, ok. I stesi de quei altri, solo che co la forma un po' fata, al gusto l'è compagno, seto. A dirte el vero, quando to sio l'à portà a casa, go dito: ghe sito pasà sora co la sinkamila? Che za tanto, caro, te paghi la confesion e la publicità de quele robe lì. Te paghi altro che la publicità, sì, seto. Publicità. Publicità, che i fa in television coi buteleti bei come el sol, i genitori bei come el sol, tuti bei, è vero, sì, i noni bei come el sol, tuti che ride, se vol ben, se scambia i regai bei come el sol. Eh, magari fose cusita belo, Giuseppe. Ah, no, dici? Di' che i vegna a far la publicità qua a casa dei sbronzi de Riace qua. I le ciama cusì parché i par senpre inbriaghi, dal nono al buteleto picolo, Maria Vergine, bruti asè. Catìi come la peste bubonica. Eh, adiritura. I seita criar anca soto le feste, senpre incarognadi. Ah, sì. Che i vegna a farla qua la publicità. Ara che ò catà la to poesia, seto. Ma no, ma dai, sì. Che te gavevi scrito quando te seri picenin. Ah, sì, che c'era scritto? L'ò catà su in granar visin al vaseto dove te fasevi le cache. No. Però era scrita ben, alora. Te gavevi el vaseto con tuti i Babi Natali. Che bel. E quando te te alsavi che te fasevi masa longo, te sentivi... No! Te sentivi: ho, ho, ho! No! No, questo sì, questo sì. Vedi che ce l'ho ancora qua, nella carta del prosciutto, te la... Ah, ok, vabbè, sì. Allora: Natale è arrivato e ci sono i banchetti. Sì. Ma nialtri purtroppo siamo sempre poaretti. O Babbo Natale, ti prego e ti dico, almanco per un giorno fammi essere ricco. Provare una volta a cosa che sia svearse da richi anca a Santa Lucia. Oh, bello. Bello. Purtroppo alle favole ci credo anche poco, è ormai qualche anetto che sono pitoco. Chissà, forsi un giorno, forsi st'ano che vien, che cato par tera un tacuin belo pien. Va ben, sero i oci, jingle bell, jingle bell, ringrasio el Signor che almanco sto ben. Eco! Oh, beh, insomma, benissimo. Che bravo. Quel che conta è la salute. Bellissimo augurio, zia Lidia, grazie. Grazie, zia. Grazie, grazie di cuore. Grazie, Giuseppe. Vien a catarme, seto. Va ben, dai. Ciao. Alberto, no, semo de qua, zia Lidia, semo de qua. No, a sinistra. Sinistra, a sinistra, eco. No, no, neanche, tropo, no, va ben, va ben, ciao, zia.